ya jied ya ka u MP wa mih khmat ha ka Shillong Parliamentary Seat. Ha kini ki 9 snem, da sñiaw iwa klam noh ma Moonlight, daw wa man u General Secretary yong ka district yong i, da khana u ya ki scheme wa i kam ka party em ko. Yi kreh ko, yi klam ko. Ngan ong ya phi mynta khana ya phi wa em ne heini waroh. Kiwa em chalait, kiwa em chi ki yung ki sem, kiwa sñiaw ya ini i klam i khana yong i. Wa ka BJP, ka toh ka seiñ ka yong i ki nongchong chnong yong ka ri India waroh kawi. Kiwa wan chakhmat, kiwa u yatei, kiwa u pynbha pynmiat ya ka ri India. Kita toh da man ki dkhot yong ka BJP. Ka BJP, ka nongrim ki yong ka, kiwa ong i waroh deilang. Yow bha, yow miat, uwi pa uwi na kawi pa kawi ki nongchong chnong. Chirup wei chania. Yow ya krehlang i chirup. Yow yoh i ka ri India kawa bha, kawa dap wa biang, kawa chngaiñ ka jingim ki yong ka. Kata toh ka nongrim kawa ka party hapoh yalam khmat u Narendra Modi hikai u. Neitæ daw, ha kani ka election, ka u lai ka tu ha kani ka 27 tarik February, ka sngi ka u lai li khñiot ni ya ka EVM, kata ka machine. Toh ka sngi kawa u rai nadooh mynta. Wa u jied i, yow nongmih khmat u lai ya sait, u lai ya klam i, u lai pynchna ya ki aiñ ki kyndon yong ka chnong ka thaw i, kiwa em chini ki lum ki pdeng. Namar u jied i ya u bru u wow mih khmat neibynta u myntoi u samen. Primary. Ne heini, phi wa em ha kani ka chnong ka thaw, kawa da yoh ya u surok. Uni u surok toh u PMGSY. Wa wan na u Prime Minister Narendra Modi. Nto wa wan na u MLA. Kan mo da biat ya ni. Am tæ siem do klam to pun. Hawa ong Prime Minister wan ra u surok ha waroh ki chnong ki thaw. Ha waroh ki kyndong ki kynchrot. Wa wan u surok. Kata toh ka jingthmu neibynta u chngaiñ ka man bru long bru i. Hynrei iwa jia wan, da mih kiwa kam ya i wan i wan, iwa Prime Minister le u neibynta ka ri ki. Khamtam ha ka nongrim kata kawa ong iwa chirup deilang. U yatei, u ya pynbha pynmiat i uwi pa uwi u nongchong chnong na kawi pa kawi. Yow em ka jingyachaniah ha ka yap ki im yong ka ri wa ka jait bru, em kam u wan lang chirup ka. Neitæ daw, u Prime Minister da wan ra u, da ong uwi chat i khia yong ka manbei, yong ka kynthai, yong u manpa, u chynrang, toh hi wa khlieh tam. Neitæ daw, mem poi ka BJP ha kini ki snem ko da dap. Mem yoh i u nongmih khmat ha kini ki snem ko da lai, ha kini ki 9 snem. Tangwa i yoh i, yoh i ya ka smart card. Kani ka smart card kawa ong i ka hawa lai cha hospital, hawa suk wa dung, em i kjut sitom. Dang na chwa, ha chwa u poi 2013, wa lai cha hospital. Nto poi hospital, wa kjut da tin chwa i. Wa toh ka poisa nei wa nu diang. Na u li pan kylliang, na em ar tylli ki kjut. Tangwa katni, hawa poi hospital, yi kylli u doktor, yi kylli ki doktor hospital, em smart card phi ne em? Toh hi em toh hi de. Chiliang nang mem de dup yu pyrkhat ya ka poisa. Mdup de yu pynchah ya i thaw, mdup de yu chim kylliang. Ka daw kan i da suk chui. Kan wan tam ya phi ki manbei. Kan wan tam ya phi ki manbei, kiwa kha, kiwa pun, kiwa kha. I ka jingyarap neiliang ka sorkar da du na Prime Minister Modi. Wa ka wan, ka wan ka manbei. Kawa kha, yei khon ar ngut. Yu nang kong wei wa ar, u e jingyarap. Nalor itæ da u e sa ka chuti. Yow e bu khon ka 6 banai. E sa ka jingyarap bani ka poisa. Yow yoh ka u thet ban thet di. Khut si ki ASHA ki Anganwadi. Yow lai yarap. Ta phi ki manbei ko bon ne heini. Kiwa sñiaw wei ni, ko sakhi yei ni. Pyrkhat da miat. I ki chynrang ki u kre, mala u khri nong sngi. De i u Prime Minister. Ya ka jingyarap yong i, u thit tiar i le da to u kre mistri.